Klinika. Rano, ćma, no, możno i tak blank rano, bydzie wele połednia. We ślepiach ćmi mi sie jak sto dioskōw i moty ciyngim furgajōm, aż szczyplawo, chobych bez sztyry godziny dur gawcoł sie we szwajsaparat, lynzyk nikej zola ze strzewikōw, a we gymbie smrodlawo, chobych złyknōł trzi tydnie nieprane fuzekle. Ku tymu we gowie briwy cukrowy rōmplujōm, jakby fto na szlagcojgu groł. Co jo tam byda wiela tuplikowoł? Przeca kożdy porzōmny chop to miarkuje. I tyż styknie, co rzykna, iże Bercik, mōj kamrat, przipytoł mie na przyswajer swojigo synka, kery sie za dwa tydnie bydzie żyniōł. Nic ino cowiekowi sie zdo, co zarozki wykopyrtnie, świtnie, abo dokulwito sie do Pejtrowego szynku na piwo. Ôroz glingo telefōn. Ludzie, choby fto ściep z trzecigo sztoku ze 15 piyrwyjszych kankōw na mlyko, abo choby praski żeleźniane dźwierze we werku. Wnet umrzitniynty i blank niymōnter biera te cedzitko do dakla, ale ze daleka, coby mi palica niy pukła. Halo, klinika? Jezderkusie, jako klinika, cowiek niymocny, po chopsku, po gorzole, ale coby zaroz ci ze lazarytu glingali. Ciepnōłech dyć cedzitko na widołki, biera sie, coby jakisik umszlag se na łeb prziflostrować. Drr, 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 juzaś sik telefōn. Halo, halo, klinika? A dej żeś ty, pierōnie, pokōj z tōm klinikōm, bo kej bych cie scopiōł, miołbyś sam cie przisiadł, to jakbych cie prasknōł bez pysk, to by ci na isto swojimi szłapami byś sie deknōł. Juzaś gichnōłech cedzitko na widołki, chwilka pokōj, możno już niy bydzie cowieka tyn diosecki ôchyntol szterowoł, możno udo mi sie trefić z eltrōwkōm do szolki, coby chociaż dziebko do tego hyrtunia nakidać, podwiel niy najda sie sznapsa ze piwym. Drr, drr. Zaś biera ta suchowka i już chca gizdowi nazwać, choby świni do koryta, aże suchōm, a tu Bercik zachrapociałym głosym, sztymōm, choby tyn cołki Armstrong, godo. Ojgyn, Ojgyn, niy ôdkłodej suchowki, doczkej chwilka, jo cie chcioł ino sie spytać, eli szlukniesz jakigoś maluśkigo klinika.